མཆོད་པ་ཕུལ་རྒྱུ་ཡིན། རྣམ་པ་ཚང་མ་བཀྲ་ཤིས་སྨོན་འདུན་ཞུ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཨ་ནི་མི་ཚེ་གི་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཨ་ཅག 谢谢你们。谢谢，喜欢的朋友们关注走起来。ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ངོ་མ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཁྱིམ་མི་རྣམ་པ། ཆེ་རྒྱ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཨ་ཅག་ཆེ། འདུག་འདི་དེ་ལས་འདྲ་མིན་གི་སྐད་སྙན་པོ་དྲང་མོ་གི། ངོ་མ་ཁྱོད་ལ། དེ་ནས་མིང་གིས་བཏགས་ན། མདོ་སྟོད་སྐད་སྙན་བཏགས་དགོས་ན། གོ་དགའ་རི་དུས་བཏགས་དགོས་བསམ་གི། གོང་དེ་མིག་མི་བཙལ་ནས་གོང་དེ་ཁྱོད་ཅི་འདྲ་ཕོ་གསར་རྫིག་པོ་ཅིག་ཡོང་ན་བསམ་བསམ་ཅིག་གི། ལྟ་དགོས་དེ་ཡོང་། ཨ་ཁེ། སྐྱ་ཀང་ཀང་འདྲ་ནུ་ནུ་ཅིག་གལ་མ་ར་ཟེར། ཨ་ཁེ། འདི་ཁོས་ཀྱིས་ང་ལ་ཕྲག་དོག་གི་སྐད་ཆ་རེད། ཁོ་ཁ་ངོ་ནག་པོ་ཡིན་པའི་གི་ཆེད་དུ། ཅི་མི་གི་ཅི་བྱུགས་ན་དཀར་པོ་རེད་ཀྱི་ཡོད་མ་རེད། དེ་ནས་ང་ཁ་ངོ་དཀར་པོ་རེད་བྱས་ནས་ཁོས་ང་ལ་ཤ་བཏང་དགོས་ཟེར་རེད། ཅི་མི་ཤེས་འདུག་ཕོ་གསར་ཟེར་གྱི་དེ། གདོང་དམར་བོད་པ་ཟེར་གྱི་དེ། ངོ་གདོང་དེ་དམར་པོ་འདྲ་ཡོད་དགོས་རེད་མ་གཏོགས། མ་རྫས་རང་རྫས་རེད། སྐྱ་ཀང་ཀང་འདྲ་ ནུ་ནུ་ཅིག་ཁ་ལ་མ་ར་ཟེར་འདྲ་གདོང་སྐྱ་བོད་པ་ཟེར་ལེ་མ་རེད་ཡ། གདོང་དམར་བོད་པ་ཟེར་ གོ་རེད་འདུག་དེ་རིང་ངེད་གི་རྩ་གཅིག་པ་ལ་བུ་དང་བུ་མོ་སུ་ཡིན་ན་དཀར་ས་དཀར་ལ་བལྟས་ན་གངས་ལ་ཉི་མ་ཤར་འདྲ་འདྲ་དགོས་རེད། དམར་ས་དམར་ལ་བལྟས་ན་མཚོ་ལ་མེ་ལྕེ་རྒྱས་འདྲ་འདྲ་དགོས་རེད། ཁྱོད་ངོ་མ་རང་ལྕགས་རྩི་དམར་པོ་ཅིག་ཁ་ངོ་བྱུག་དགོས་ཟེར་གི་མ་ར་ཅིག་དགོས་ལེ་རེད། ལྟས་ངན་ཁུ་འདུག་གི་ཁྱོད་ཅི་ཟེར་འདུག་ལེ། ཡ་ཆུ་དུ་ད་བུ་མོ་ཆུང་ཆུང་མ་ལ་ཁྲ་ཧྥ་ཅིག་བཟོ་འདུག་ཡ་བུ་མོ་ཡིག་ཤ་ཚ་མོ་མ་ཁྲ་བྱེད་དགོས་ལ། ཡ་ཡིག་ཡིག་ཁྲ་ཁྱོད་ད་ཁྱོད་ཁྲ་དགོས་ན་ཁྲ། ངས་གཏོང་རོགས་བྱེད་ཨ། དེ་དུས། ངས་ ད་འོ་ཁུ་འོ་ཡིག་ཙི་དོ་ད་རེ་གུ་ད་འདོག་ཅིག་ས་ལ་མི་ད་ཕོག་བསམ་བློ་ཙམ་མ་བཏང་ན་ལོ་ས་མ་རེད། ཨ་ཡི་བུ་མོ་ལ་པོ་ཅན་དེ་རེད། ཨ་ཡེ། ནི་ཤེས་སོ་ད་ན་པ་སང་ད་ཡེ། ཚེ་རིང་འདུག་ཆེ། རྒན་མོ་འོང་འགྲོ་ཆེ། ཕོ་གསར་རྫིག་ཡིན་ད་རྒྱུ་དཔལ་འབྱོར་གཟི་བརྗིད་རེ་བསྟན་ཏེ་ཁྱོད་མ་ཐོབ་ན་ང་སྐད་ངན་གྱི་སྟེང་ལ་ཁྱོད་ལ་འགྲན་བཙུགས་བྱེད་ཨ། ངས་ཁྱོད་རོགས་པ་བྱེད་ཨ། ཨོ་ཡ་ཨོ་ཡ། ཨོ་ཡ་ཨོ་ཡ་ཁྱེད། བསམ་བློ་ཡང་མ་ཐོངས། བསམ་ཐག་ཡང་མ་བརྒྱན། ང་ཅི་བསམ་འགྲོ་སྲིད་ཁྱེད་འཇོག་གི་གོ་ན་ཨ་འདྲ་ལྷ་ཆེན་ 18 ནང་ཟ་མི་ལོ་འབྲོང་རྒན་གྱི་གཉའ་ཤ་འདྲ་སེ། སྟེར་མི་ལོ་རྟ་རྒོད་ཀྱི་ཁ་ར་འདྲ་སེ། རྐོ་མི་ལོ་རྫུ་རྒོད་ཀྱི་སྙིང་ཆུ་འདྲ་སོ་ལེ་རེད། ཁྱོད་བསམ་བློ་ཡང་མ་ཐོངས་ཨ། ཨོ་ཡ་ཨོ་ཡ། དོན་རོགས་དཀའ་མོ་ཅིག་རེད། དེ་ནི་ན་ཁྱོད་རེད་ད་ཚོ། ཨ་པོ་ཧོར་ཤེས་པ་དེ་སྒོར་རྒྱན་དེ་འབོང་རྗེས་ཁྱོད་ཡག་པོ་འཕྲོ་ཨ། ཕུ་ཅི་ཅི་ཕུ་ཅི་ཅི་ཕུ་ཅི་ཅི། ཕུ་ཆེ་ཞིག་གི་སང་གི་ཕུ་ཆེ། ཕུ་ཆེ་གྲང་མོ་བའི་གུ་ས་ད། སུ་གི་རིགས་ད་སུ་གི་མ་རེད་ན་ད་ཧ་གོ་མ། ད་ཕི་ཁ་ཀོ་ད་གི་ཕི་ཁ་ཀོ་ད། ད་རེད་དེ་ཕ་ཁ་ཀོ། ཡ་མི་ ཁ་ར་ཁ་ར་ཁ་ར། ཨོ་ད་རེད། ཁོང་ཕ་རྒན་ང་ 直播 བཟོ་སྲིན་གི་ལས་མ་རེད་ཟེར་ཡིན་ནོ། ཕ་རྒན་གི་ཙ་མ་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་དེ་ཆའུ་ཅི་རེད་སོང་ལ་ཅི་ཤེས། དེ་ཆའུ་ཅི་རེད་སོང་ནོ་ན། ངའི་ཛ་ལོ་ཟླ་རེ་རེ་ནང་ནས་གྲ་རེ་མ་ཚི་བརྒྱད་ལས་མེད། ཕ་རྒན་གི་ཛ་ལོ་བརྒྱད་ལས་མ་རེད་ཟེར་ལེ། ཛ་ལོ་རྒྱ་ཉུང་མ་རེད། ང་དེ་ཚད་དུ་བཏང་མ་རེད་ན། ལམ་ཐོ་བེམ་ད། ཨ་བོ་ཨ་ཏི་ས་ཆ་སེ། ཁོང་ཚོ་ཕ་རྒན་དེ་གི་ང་ལ་ཁ་པར་མ་བརྒྱབ་ཚ་བོ། ཕ་རྒན་ཁོ་ད་སང་ཉིན་ང་རེད་ན་ང་ཏག་ཏག་རེད། ཡོང་འདྲེ་མོ་ཡ་ལ་ཧོ། དོ་ད་སོ་ཆེ་ལེ་རེ་སོ། ལོ་ཡང་ཁ་ཡ་ལ་ཧོ། ལེན་རྗེས་སུ་ཐོ་ལེ་ས་སོ། ཨ་ཀ་འོ་མི་ཡ་ལ་ཡེ། རྒྱ་མཚོ་སོང་ཆེ་ས་རེད། མ་ཆེ་ར་ཡ་ལ་འོ། རྩིག་པ་སོང་ཆེ་ས་རེད། ས་ཆེ་པོ་ཡ་ལ་འོ། ཨ་བོ་ཧོར་གྱི་ས་ཆ། ས་ཆེ་པོ་རྡོ་རྗེ་འོ། ཨ་བོ་ཧོར་གྱི་ས་ཆ། ཧོབ། ཕར་ཁ་ཁ་ཕར། 今天我说他的爸爸在你的直播里，是真的吗？好的，好的。ས་ཆ་གང་ལ་ཡེ། གང་ལ་ཡ་ལ་རོ། ཚ་བོ་ཡ་ལ་འོ། ཅི་སང་གཏོང་འགྲོ་རེད། ས་ཆེ་པོ་ཡ་ལ་འོ། ཨ་བོ་ཨ་བོ་གི་ས་ཆ། ས་ཆེ་པོ་ས་ཆེ་པོ་ཨ་བོ་ཨ་བོ་གི་ས་ཆ། ས་ཆེ་པོ་རྡོ་རྗེ་འོ། ཨ་བོ་གི་ས་ཆ་རེད། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཨ། ཨ་ཡེ་ཁྱོད་མིང་ཡེ་ཡོད་མ་ཡིན། ལྷ་མཚོ་མི་ཚེ་ཡོད་མ་ཡིན། བློ་བཟང་ལྷ་མཚོ། ཀུན་བཟང་ལྷ་མཚོ། བློ་བཟང་ལྷ་མཚོ། བློ་བཟང་ལྷ་མཚོ། 洛桑哪里去了吗？洛桑没有吗？这个上面。 བློ་བཟང་ལྷ་མཚོ། 好喜欢你。 གྲོགས་མོ་ཡོད་ད། གྲོགས་མོ་ཡོད་ད། ཚེ་བསོད་ནམས་ཡོད་ཀྱི་མ། ལས་དབང་ཐང་ཡོད་ཀྱི་མ། ངོ་མ་གྲོགས་མོ་ཡོད་ད། ངོ་མ། ཁམས་པའི་ཕོ་གསར་ལ་དཔེ་བའི་གི་སློབ་ཕྲུག་ཅིག་ཡོད་ཀྱི་འདི། ཧང་ཧི། ཨ་ཅག་ངའི་སེམས་ནང་ཡིན། སྐད་ངག་ཡོད་ལ་སྐད་ངག་ཡོད། བྱད་གཟུགས་ཡོད་ལ་བྱད་གཟུགས་ཡོད། ད་དུང་སྙིང་སྟོབས་དང་སྤོབས་པ་ཡོད་ཀྱི་འདི་མེད་དུ་མི་རུང་བ་ཞིག་ཡིན། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཡིན། ངའི་ཚོར་སྣང་ཡིན། 谢谢。 ཁམས་པའི་ཕོ་གསར་གི་མགོ་པག་མ་སུ་ཚུད་ཚ་ཀ་ན་རྒྱ་ཡིག་མང་མོ་ཉན་གི་དུས་སྟེང་དེ་ན་འཛུགས་བཙུགས་རོགས་གྱིས། ཐོག་མར་ཉིད་ཀྱི་མི་མགོ་ 2000 ཏག་ཏག་གི་དུས་སྟེང་དེ་ན་འཛུགས་བཙུགས། དེང་སང་ཚར་ཚང་དེ་ནི་མགོ་པག་སྟེང་དེ་ན་འཛུགས་བཙུགས། དེ་ནི་དུས་སུ་ག་དེ་ན་ལ་བཙུགས་ཀྱང་རྒྱ་ཡིག་མང་མོ་ཉན་རུ་དེ་ན་འཛུགས་བཙུགས། དེང་སང་པ་ཏི་སར་ཕ་སང་པ་ཏི་འཛུགས་བཙུགས། དེང་སང་ངས་གསུང་གི་བུ་མོ་ཆུང་ཆུང་མ་འདི་མོ་ཨ་ཉོ་ཆུང་ཆུང་མ་ཡང་ང་མི་སུ་རུ་སེམས་ལ་བཞག་དགོས་ལ་དགའ་དགའ་ཐང་ཅིག ། དེ་ལོ་ཁྱེད་རང་འཛུགས་བཙུགས་ཀྱི་དང་རྩེ་བཙུགས་རོགས་གྱིས། གཙོ་ཆེ་ཡང་འདྲ་དེ་ངས་ཚོགས་གི་ངས་བཞག་གི་ངས་བསམ་གི་མྱི་ཐམས་ཅད་ཚང་མ་གི་བུ་མོ་ཆུང་ཆུང་མ་ལ་འཛུགས་བཙུགས་རོགས་གྱིས། དོ་དགོང་སྐལ་བཟང་ལ་མྱི་མགོ་ 500 ཙམ་ཅིག ། མྱི་མགོ་ 500 མྱི་མགོ་ 600 དོ་དགོང་མྱི་མགོ་ 600 ཏག་ཏག 粉丝 ལ་དོ་དགའ་ཨ། ལགས་སོ་ལགས་སོ། ང་མང་པོ་ཞུ་གི། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཨ། རྒྱ་ཆེ་བོ་རེ་སྤུན་ཟླ་ཚོ། བུ་མོ་ཆུང་ཆུང་མ་ལ་བཀའ་འགྲོ་རྒྱུ་ཧ་ཅང་མི་ཉི་མ་ཨ་ལོ་ཚོ། ཁྲོས་པ་ཆེན་ཕོ་གསར་སུ་ཕོ་གསར། ལགས་སོ་ལགས་སོ། ཡོད་ཡོད་ཡོད། ད་རྫ་ན་གུ་རུ་ཚེ་རིང་ཡང་ཆུ་ཡོད་མར་ཐེན་གུ་རུ་ཚེ་རིང་མིན་ན་ང་གྲ་རི་དྲ་ཐོག་ལ་ཨང་། སུ་བུ་མོ་ཆུང་ཆུང་སེ་ཡིན་ཤ་ཉེ། ཁྱེད་ང་རྫོ་ཡིན་ཁྱེད་རྫོ་རེད། རྡོ་རྗེ་རྒྱ་མཚོ་ཤ་ཧོ་རྫས་གོ་སྟེ་གི་བུ་མོ་ཆུང་ཆུང་དེར་གཞས་གཏོང་ཟེར་ནས་ས་འགོ། བུ་མོ་ཆུང་ཆུང་གི་གཞས་ཤ་ཚ་མོ་གཏོང་གཏོང་རེད་དེ་ད་ཁྲི་ཕ་ཙེ་མི་ཉན་ལས་རྒྱུ་མ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཁྱོད་གཞས་གཏོང་ཁྱི་ལས་ཟེར་ཨ་གི། ཡ་ཡ་ཉིད་དུ་ལེ། ལ་གཞས་ཅིག་གཏོང་ཆི་དུ་ཡ། ཡ་ཙེ་གཏོང་ད་ཚེ་རིང་གི་ད། གཞས་ཅིག་གཏོང་དུ་ཆོ་བཀའ་མདའ་རང་། བཀའ་འགྲོ་རང་ཁུག་བཀའ་མདའ་ཆེ་ལེར་རྒྱབ་རེད། ཨོ་ཡ་ཨོ་ཡ་རྒྱལ་ཨོ་ཡ། ལགས་རེད། གཙོ་བོ་མོ་ལ་སྤོབས་པ་ཡག་མོ་ལྷའོ་ད་ཁྱེད་བིག་ཟེར་ན་དེ་སུ་ཆེ་མེད་དེ། སྤོབས་པ་དེ་དགོས་རེད། སྤོབས་པ་ར་ད་ 自信 དེ་དྲང་བོ་དགོས་རེད། 自信 དེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། དེ་ཡིན་མ་ང་གཉིས་ཁ་པར་རྒྱག་ཡོང་དུས་མ་ཚ་འདྲ་མ་གོ། ཉི་མ་ལོ་ 自信 དེ་ཡོད་དེ་ཨ་ཁོ་ཁྱོད་འདྲེ་ཟོ་ཁ་པར་རྒྱག་ཡོང་དུས་མ་ཚ་སྐད་ཆ་བཤད་དུ་ཕེབས་ཡིན་ར་དེ་འདྲ་མ། ཨ་པོ་ཧོར་ཟེར་རེད། ཨ་པོ་ཧོར། ད་ཨ་ཉོ་ཧྲང་ཁ་བ་ལ་མ་དེ་སེ། ང་། ཤེས་མ། ཧྲང་ཁ་ད་རྒན་གྱི་གོང་འགྲོ་ནི་ཕ་ཁོ་ཆོས་ཀྱི་ད། ཧྲང་ཁ་གོང་འགྲོ་པ་དེ་ཉུ་ཙམ་ནི་ལམ་སང་ཉོ་ཀོ་ཏོ་རེད་དེ་ག་དོ། ཨོ་ཡ་ཨོ་ཡ། རྩྭ་ཞིམ་པོ་དེ་གཡང་ཁང་ལུག་ས། ཁོག་ངན་པ་ཙི་རེད། 范大，范大美女。 ད་ངེད་ཚོ་ཁ་གཙང་འདོད་དུ་ད་ཁྱེད་ཚོ་ཉན་ཧ། 不要紧张，你放松放松，唱嘛。 这种感觉不要唱嘛。好多了。OK། ཁྱོད་ད། 谢谢谢谢谢谢。 OK OK། ངས་ཚོ་ནི། དེ་འདྲ་ཆེན་པོ་དྲང་། ང་ཆེན་པོ་དར། 在哪里？ བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཚེ་རིང་ལོ་བརྒྱ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ད་ནི་ང་ཚོ་གི་མི་ཚང་མ། དེ་རིང་ང་ཚོ་ཚང་མ་གི་ཆི་ཟེར་དགོས་རེད་གོ། ད་ཐད་གཏོང་ནང་དུ་བཞུགས་མ་ཚད་གི་བཟོ་དགོས་ར། ད་ནི་མདོར་བསྡུས་ནས་བཤད་ན། སྤྱིར་ན་ང་ཚོ་ཚང་མ་ཐད་གཏོང་བྱེད་མཁན་ཡིན་ན་མི་གཅིག་གི་སེམས་འདྲ་རྟ་གཅིག་གི་འགྲོས་འདྲ། ད་འདུག་སའི་ས་གནས་མ་གཅིག་ན་འཛོམས་ས་གི་དྲ་ལམ་གཅིག་གི་ཐོག་ཏུ་དེ་ནས་སྐྱིད་སྡུག་གི་སྐད་ཆ། སྤྲོ་སྐྱིད་གི་ཉི་མ། བདེ་སྡུག་གི་གླེང་མོལ། མ་ཚད་ཀྱི་གླུ་གར་སྒྲུང་གཅིག་འདི་འདྲ་བཟོ་རྒྱུ་འདི་འོང་བྱས་ན་གོ་སྐབས་ཡིན། མ་ཚད་ཀྱི་འདི་ནང་ལ་ལྟ་མཁན་གྱི་ང་ཚོ་ལ་དགའ་བ་དུང་བ་ཡོད་པའི་མྱི་ཚེ་གཙང་པོ་གི་སེམས་འདྲ་འདྲ། རྟ་ཚེ་གང་པོ་གི་འགྲོས་འདྲ་འདྲ་གི། ད་འདི་ནང་ལ་ཕར་ཁ་སོང་ཟེར་ན་སྐྱོ་རུ་རུ། ཚུར་ཁ་ཤོག་ཟེར་ན་ཀུ་རུ་རུ། འཛུགས་བཙུགས་ཟེར་ན་དམར་ཐ་རེ། ཐེ་གེ་མ་ཀུ་ཟེར་ན་སེར་ཐ་རེ། དྲུག་དྲུག་རྒྱག་ཟེར་ན་དཀར་ཐ་རེ། ད་ང་འདི་མཁན་གྱི་གཞིས་མི་ཐམས་ཅད་ཡོངས་རྫོགས་ལ་སྙིང་ཐག་པ་ནས་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་ལེ་ཡིན། དེ་ནས་དེ་རིང་གི་སྐབས་སུ་ཡིན་ན་ཨ་ཅག་ཁམས་པའི་ཕོ་གསར་རྒྱལ་ཁ་ཐོན་གི་རེད། རེད་དེ། ཁོང་རྣམ་པ་ཚོ་ལ་ཆད་པ་ཅི་ཡིན་མི་ཚེ་སྙིང་འདྲ་སྐྱེ་ག་མི་ཤ་ས་རེད་དེ་དགོངས་པ་མ་ཚོམ་རོགས་ཞུ་ལེ་ཡིན། དེ་འདྲ་བྱས་དུས་ཨ་ཅག་ང་གི་ད་རྣམ་པ་ཚོ་ལ་གླུ་དབྱངས་ཅིག་བླངས་ན། རྣམ་པ་ཚོ་ལ་བཀའ་དྲིན་མཚོན་ས་ཅིག་མ་རེད་དོ། རེད་རེད། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ང་དེ་ནས་དཔལ་མགོན་རེད་ལེ། རེད་རེད། 班戈县 དཔལ་མགོན། ཨོ་ 班戈县 དཔལ་མགོན་རྫོང་སུ་རྫོང་ཨོ་ད་ཨ་ན་བ་ལེ་རེད་ཞིང་། ག་རེ་ཡོད་ས་ག་ཡིན་མ་ཚ་ཤེས་སུ་མ་གི་ཅི་ཟེར་ཤེས་འདུག་རེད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 ། དེ་རིང་མ་ཚ་འགྲོ་མྱོང་ལེ་མ་ཨ་ཅག་ཅི་ཤེས་རེད། མི་ཤེས་གི་ཤེས། ས་མིང་ཅི་འདུག་ས་དེ་ཤེས་ཡོད། 班戈县 དེ་ར་ནོར་མ་ཡོད་དགུ་རྒྱུ་ཆེན་པོ་ཟེར་ད་དེ་ར་ཡིན། OK ད་འདི་ནང་ལ་ཡོད་ལེ་རེད། ཨ་ཅག་དེ་རིང་ཏྲ་ཏྲ་བྱས་ནས་ང་ཚོ་འདི་ནང་ལ་ཡོད་པའི་གཞིས་མི་ཐམས་ཅད། ད་ཧུ་དོ་ཨ་ཅག་ང་སྐར་མ་ 5 ཚོགས་ནས་འགྲོ་ནས་ཟ་མ་ཀོ་ཡུག་བྱས་ནས་འབྲོག་གླུ་ཁ་ཤས་ཅིག་ལེན་ཡིན། འབྲོག་གླུ་དེ་ཅི་འདྲ་ཅིག་ལེན་ལེ་ཡིན་ཟེར་ན་འདི་འདྲ་ཅིག་ལེན་ལེ་ཡིན་ཟེར་འོང་། བཀའ་དྲིན་ཆེ། དགའ་དགའ་ཤིག་ཤིག་ཐམས་ཅད་བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ན་ཅི་ཤེས་དཔལ་མགོན་རྫོང་ད་ས་འཁྱག་པོ་རེད། རེད་རེད། ཁ་མཐོ་པོ་རེད། ཁྱེད་ཤེས་རེད་རེད་འདྲ་རྫོང་འདི་སེམས་འདྲ་ད་དགའ་དགའ། ལུག་ཤ་ཞིམ་པོ་ཟ་རྒྱུ་རེད་རྒན་ད། ཨེ་རེད། ཇོ་རིན་པོ་ཐར་ལོའི་ཕ་ཡུལ་རེད། ཨོ་ཧོ། རེད་དོ་ལེ་རེད། ཨ་ཡ། 班戈县 ནི་མར་འོང་དུས་དེ་ན་མཚོ་ཆེན་པོ་ཅིག་རེད་དོ། གྲོགས་པོ་ཅི་ཟེར་རེད་དེ་མཚོ་དེ། གནམ་མཚོ། མཚོ་གྲང་མོ་ཅིག་འགའ་ས་ཀ་ན་སྐྱ་ར་ད་མཚོ་ཆུང་ཆུང་རེད་ད། མཚོ་རྩེ་བོར་མཚོ་ནག་རྫོ་རི་རེད། 班戈县 ཕེབས་ས་གནམ་མཚོ་ཕར་རྒྱབ་ནས་གདོང་རྒྱུད་གནམ་མཚོ་ཤེས་ཤེས། ད་ནས་འདི་འདྲ་མཚོ་འོ་རྒྱུ་རེད། གནམ་མཚོ་མ་རེད། གནམ་མཚོ་ཤེས། སི་ལེན་རྡོ་མཚོ། སི་ལེན་རྡོ་མཚོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། སོང་ལ་ཡ་ད་རི་ཅི་ཆུ་དེ་ཀྲབ་ཀྲབ། ཨོ་ཡ་ད་ངས་ཀྱི་ཁྱེད་ཚོ་ལ་གླུ་དབྱངས་ཅིག་ལེན་ལེ་ཡིན། ཡ་ཡ་ཁྱེད་ཅག་གླུ་དབྱངས་འདི་ཡིན་ན་དེ་རིང་ཨ་ཅག་ང་འདྲ་ཡིན་ན་ཚོང་པའི་སྐལ་བཟང་གི་ཚོང་ནང་དེ་བལྟས་ས་ཡོད་འདྲ། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ང་ཚོ་མུ་ཚང་གི་གླུ་དབྱངས་དེ་ཁྲ་མ་དགུ་མདོ་དེ་ཅིག་ལེན་ཡིན། ཁྲ་མ་དགུ་མདོ་ལ་དགའ་མཁན་གྱི་གྲོགས་པོ་ཚང་མ་གིས་བརྙན་ལེན་རྒྱུ་དང་གཅིག་པར་རྒྱག་རྒྱུ་དང་གཉིས། སྒྲ་ཕབ་རྒྱུ་དང་གསུམ། གཞན་ནས་སང་ཉིན་དམག་ཐ་རེ་བྱས་ནས་དྲ་ཐོག་ལ་བསྐུར་ཤོག་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཀྲབ་ཀྲབ། ཡ་དགའ་དུས་མེད། ཧྥང་ཏ་རེད་ཨང་གི། ཧྥང་ཏ་རེད་ཨང་གི། རེད། ད་ཕོ་གསར་རྫིག་པོ་འདྲ་ཨང་གི། སྤྲང་བོ་འགའ་ལ། རེད་དེ་ཨ་ཞིག་གི་བློ་ཡ་ལ་རྩེ་ཚར་དུས། ཅི་ཆུང་ཆུང་མ་འདྲ་རེད་ད་ཨང་གི། ལོས་ཡིན། ཨ་ཅག་ཧྥང་ཏ་བཟོ་ཚར་རེད་ཟེར་ནོ། ན་འཇུ་འདྲ་མི་ད། དོ་དགོང་སྤོབས་པ་དེ་ཏིས་ཆེ་ད་སོང་ལེ་རེད་ད་གི། ད་དོ་དགོང་ཅི་བྱས་ན་ད་དེ་ང་རོགས་མ་སུ་བུ་མེད་སེམས་ཁ་འདྲ་རེད་ད། དེ་འདྲ་སུ་མ་ད་དེ་ནང་མོ་མཛོ་རྒྱུ་གི་ང་མ་དྲང་མོ་རེད་ད། འོ་ཏིས་ཡ་ཁྱེད་ཡང་ད་འོ་ཤི་མ། ང་ཡ་ད་ནི། ད་ལྟའི་ནང་ལམ་ཚང་གི་གླུ་དབྱངས་དེ་ཅིག་མཆོད་པ་འབུལ་གྱིན། གཉིས་པ་དེ་ང་རྡོ་གྲགས། ཡང་ཤི་ཏིས། ཚང་མ་བྱ་བ་ལམ་འགྲོ། སྐུ་གཟུགས་བདེ་ཐང་། མཛད་འཕྲིན་དར་རྒྱས་ཡོང་བའི་བཀྲ་ཤིས་སྨོན་འདུན་ཞུ། ཚེ་རིང་ལོ་བརྒྱ། ཁྱོད་རེད་རྡོ་གྲགས་ཉི་མ་ཚོ་ཤེས་ཀྱི་འཇོག་རྡོ་སེམས། ཨ་ཡ་ད་ངའི་སྨོན་འདུན་ཚར་ད་དགའ་ད་དགའ་མ། ཡ་ཏྲ་ཏྲ་བས་ཡོང་ལ་ཡང་གི་ཁ་གཙང་ཕི། ཨོ་ཡ་ཅང་། སོ་ཉིན་འགྲོ་གི། ཤང་ཚ། ལོས་དེ་ཡ་དེ་དང་། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ། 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 རྒན་ཁྱེད་ཀྱི་གླུ་སྐད་དེ་དུས་ནམ་ཡང་གནས་འདུག་པར་ཤོག་བོད་ཁ་བ་གངས་ཅན་ལྗོངས་ལ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཨ་ཅག་ཁྱེད་ཀྱིས་ངའི་གླུ་སྐད་ལ་ཡིད་སྨོན་བྱེད་རྒྱུ་ལ་ངོ་མ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། མ་ཚད་ཀྱི་འདི་ནང་ལ་དེ་རིང་མི་མགོ་སྟོང་ཕྲག་གཅིག་དང་གཉིས་བར་ལ་ཅུང་ཅུང་བསྡད་དེ། ཤ་ཉེ་ངའི་གླུ་སྐད་ལ་དགའ་བ་དང་དུང་བ་ཡོད་པ་མ་ཚད། འདི་འདྲ་གི་རྒྱབ་སྐྱོར་བྱེད་རྒྱུ་ལ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཤ་ཉེ་ངའི་གི་མགོ་པར་ཡོད་ས་བཙག་ཐུབ་ན་རྒྱ་ཡིག་དམར་པོ་མ་གཉིས་ཡོད་རེད། དེ་ན་མཛུབ་གུ་བཙུགས་དགའ་རོགས་བྱེད། བཀྲ་ཤིས་དོན་འགྲུབ། ངས་ཡིན་ནས་ལྟ་འོང་དུས་ཁྱེད་ཚོ་ས་གི་ཁྱེད་ཚོ་གི་མགོ་པར་སར་མཛུབ་བཙུགས་དོན་གི། གི། ཡ་ད་ངེད་ཚོ་ཚང་མ་གི་ཞི་མི་ཐང་ཆད་ཟེར་ལེན་དགོས། དཔལ་ལྡན་གི་ནང་ལ་ཡིན་ན་ངས་འཛུགས་ཐེ་ན། ངེད་ཚང་མ་ཅན་ཡིན་ན་ངས་འཛུགས་ཐེ་ན། བུ་མོ་ཆུང་ཆུང་ཡིན་ན་ངས་འཛུགས་ཐེ་ན། རྒྱ་ཡིག་དམར་མོ་ཅན་གི། ཨོ། དེ་དུས་འདི་ན་མཛུབ་གུ་བཙུགས་རོགས་བྱེད། ཚང་མ་གིས་མཛུབ་གུ་བཙུགས་རོགས་བྱེད། རྒྱ་ཡིག་དམར་པོ་མ་གཉིས། མགོ་པར་ཡོད་ས་ཀ་བཙག་དང་རྒྱ་ཡིག་དམར་པོ་མ་གཉིས་དེ། དེ་ན་མཛུབ་གུ་བཙུགས་རོགས་བྱེད་དང་དེ་ནི་ང་ཚོ་ཁ་པོ་རེད་ཚར་རེད། ཁ་པོ་དྲང་མོ་རེད་ཚར་རེད། དྲང་མོ་རེད་ཚར་རེད། རོགས་ཚར་རེད། མུ་མཐུད་ནས་ངེད་ནང་གི་ལས་ཀ་བྱ་བ་ཅི་ལས་ན་ཁྱེད་ཚོ་གི་རེའུ་རེད། དེ་ནས་ཡང་ཏན་ཏན་ཉན་འདོད་མེད་ན་ཨོང་ཕི་སྒོ་འབྱེད་ཆོག་རེད། བཀའ་དྲིན་ཆེ། གང་ཆེ་གང་ཆེ། སོང་ལ་དེ་རི་ཆི་ཆོག་དེ་ཀྲབ་ཀྲབ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། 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 ཚང་མ་མི་མང་པོ་ མང་པོ་རྒྱག་སོང་། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཉི་མ་ལྷ་མཚོ་སྐད་སྒྲོག་རེད། གོ་རེ་སྤུན་ཟླ་ཚོ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཚང་མ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། རྒྱབ་སྐྱོར་མང་པོ་གནང་སོང་། བཀའ་དྲིན་ཆེ། དེ་ནས་ང་ཐད་གཏོང་གསར་གསར་རེད། དེ་ནས་ང་ནམ་རྒྱུན་ཡིན་ན་ད་ཅི་ཟེར་གི་རེད། འབྲོག་གླུ་ལེན་རྒྱུ་དང་། དེ་ནས་ངེད་ཀྱི་བོད་གི་སྲོལ་རྒྱུན་དང་དེ་འདྲ་དགའ་ཞེན་ཧ་ཅང་ཆེན་པོ། དེ་ནས་ཚང་མ་གིས་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་རོགས་ཟེར་ནས་ཞུ་རྒྱུ་ཡིན། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཚང་མ་གི་བཀའ་དྲིན་ཆེ། དེ་ནས་རྒན་གུ་རུ་ཚེ་རིང་གིས་ང་ལམ་ཁ་མང་པོ་གཏོང་སོང་། བཀའ་དྲིན་ཆེ། གྲོགས་པོ་གོང་འཕྲོ་དཔལ་ལྡན་གིས་དེ་དྲ་གྲོགས་མང་པོ་ངའི་ནང་ལ་ཕེབས་སོང་། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ནས་ཞུ་རྒྱུ་ཡིན། ཚང་མ། ཏག་ཏག་རེད། ཏག་ཏག་རེད། ཨ་ཅག་ང་ཚོ་ལམ་ཁ་གཅིག་པ་ཡིན་པ་མ་ཚད། མི་ཡུལ་གཅིག་པའི་མི་སྣ་ཆུང་ཆུང་རེད། མི་ཡུལ་གཅིག་པ་ཡིན་པ་མ་ཚད། བུ་བཟང་གཅིག་པ་ཆུང་ཆུང་རེད། བུ་མོ་ཆུང་ཆུང་མ་དེ་ལ་དེ་རིང་མི་མགོ་ 3000 རེད་རན་འགི། ཡ་ཚང་མ་གིས་རྡོག་རྩ་གཅིག་སྒྲིལ་བྱས་ནས། བུ་མོ་ཆུང་ཆུང་མ་དེ་ལམ་ཐོག་ལ་འཇོག་རྒྱུ་དེ་ང་ལ་འོས་འགན་ཡོད་དེ། མ་ཚད་ཚང་མ་གི་ཨོ་ཁེ་མུ་མཐུད་ནས་ང་ཚོ་འདི་འདྲ་བྱས་ན། མི་དང་མི་གི་བར་ལ་མཐོང་ཆུང་དང་བརྙས་བཅོས་བྱས་ན་སུ་ཡིན་ན་ང་ལ་དགའ་མ་རེད། མི་དང་མི་གི་བར་ལ་རྒྱབ་སྐྱོར་དང་རོགས་རམ་བྱས་ན། ཡང་ཨ་ཁེ་ཨ་ཅག་ལ་ཚིག་པ་ཟ་མཁན་ཅིག་ཡོད་ཀྱི་མ་རེད་པ། དེ་བའི་ཆེད་དུ། དགའ་ཞེན་གྱི་པད་མ་སྟོང་ལྡན་དེ་ཕོ་རང་ལ་ཅི་བདེ་རོགས་ལ་བདེ། མིག་ཁྲ་ཆུང་སྟེང་གི་འབུར་དེ་ཕོ་རང་ལ་ཅི་གནས་རོགས་ལ་གནས། དེ་འདྲ་བྱས་དུས་ཁམས་པའི་ཕོ་གསར་ནས་དུས་ནམ་ཡང་། ཁ་སྐད་ཉམ་ཆུང་། ལམ་ལྟག་གི་མི་ལ་ཨ་ཕོ་ཟེར། ལམ་ཁ་གི་ཟོག་ལ་གཡུང་དྭགས་ཟེར། མི་ཉམ་ཆུང་ལུས་ལ་ག་ཤིང་སྤེལ་ནས། དེ་འདྲ་བྱས་ནས་འགྲོ་འདུག་མཁན་ཞིག་རེད། མདོར་ན་ཁ་མཚར་རྩེད་མོ་ལ་དགའ་རྒྱུ་ཡོད་པ་དེ། གླུ་གར་སྒྲུང་གཞས་ལ་དགའ་རྒྱུ་ཡོད་པ་དེ་ཚང་མ་ལ་ཆ་རྒྱུས་ཡོད་རེད། རེད་དེ་ཁམས་པའི་ཕོ་གསར་གིས་དྲ་བའི་གི་ཐོག་ལ་ཁ་རྩོད་དོན་ཐོག་མ་གནས་པ་དང་། བྱ་བ་ལས་ཀ་མགོ་ཡོད་མཇུག་མེད། དེ་སྔ་ཕལ་ཆེར་རེད་མྱོང་ཡོད་མ་རེད། ད་དུང་ཡིན་ན་ཕལ་ཆེར་རེད་ཤོར་གྱི་མ་རེད། དེ་འདྲ་བྱས་དུས། ནང་པ་ཚོ། ངེད་ཀྱི་ཅི་གསུང་གི་བཀའ་ལྟར་ཁྱེད་རྣམ་པའི་གི་སྒྲུབ་འོང་གི་དེ་ལ་ངས་བཀའ་དྲིན་ཡིན་པ་ངོ་ཤེས། སྐུ་དྲིན་ཡིན་པ་བསྟན་ཏོ། རྒྱུག་ཟེར་ན་མདོ་དཀར་གི་རྟ་འདྲ། སྐུ་ཟེར་ན་གཡང་དཀར་གི་ལུག་འདྲ། སོང་ཟེར་ན་འཆི་བདག་གི་ཡུལ་ལ་འགྲོ་ཕོད་མི། སྡོད་ཟེར་ན་མེ་དམར་གི་ནང་ལ་འདུག་ཕོད་མི། ང་ལ་འདི་འདྲ་གི་ཞི་མི་མང་པོ་ཡོད་རྒྱུ་དེ། ངས་སྔོན་བསགས་ཀྱི་འབྲས་བུ་བཟང་པོ། ད་ལྟའི་གི་ས་བོན་བཟང་པོ་ཡིན་ཁོ་ཁོ་རེད། ངོ་མ་སྤྲོ་མོ་ཞིག་ད། སྐད་སྒྲོག་རེད། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། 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 ངོ་མ་ཞིག་རེད། བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། 谢谢。 ཡ་ག་ག་ཐོན་ཏེ་བུ་མོ་དེ་ལ་ཏོ་ཁུ་སྙིང་གོ་ 30 ཁེ་རེ་ཁུ་ཅུ་དེ་སྙིང་གོ་ 30། ཐོག་མ། ཏེ་སང་ཧྲི་ཁ་ཁྲ་དུས་མེད་ཀོང་ཏོ་བྱ་ལྷ་མཚོ། ལྷ་མཚོ་མེ་ཉུ། ཀོང་ཏོ་མོ་ལང་ལ་འཇོག་གི་འདུག་ལོང་ཏོ་སི་ཇུན་རུ་ཅི་ཤེས་ལེ་མ་རེད་ཨ་མི་ལ། མགར་ཚེར་ཁུ་རུ་ཚ་ལོ་མ་བོ་ཧེ་ནི་མ་ཧེ་ནི་ད་བུ་མོ་ཁོ་གཉིས་ཟུག་ག་ན་ཏ་དེ་སུ་ཤུ་ཤུ་ཤེས་དེ་ལེ་ཀོང་ཏོ། ལ་ནེ་མི་སི། མེ་དམར་ནང་ལ་འདུག་དུས་འཆི་བདག་གཤིན་རྗེའི་ཡུལ་འགྲོ་དུས་སུ་ཅི་མི་ཤེས་ལ། བུ་མོ་ཤེས་ན་ང་དགའ། ཡ་དེ་རིང་མི་མགོ་ 3000 ཏག་ཏག་རེད་ཚར་དེ་བུ་མོ་ཆུང་ཆུང་མ། རེད་དེ། སྐད་ཆ་བདེན་པ་ཡིན། 3000 ཁ་ལ་རེད་དེ་དགའ་མེད། དེ་ནང་ནས་མི་མགོ་ 600 ཕལ་ཆེར་ང་གི་རེད་འདུག་ས་ཡོད། ཤེས་མ་རོ། ང་ས་རྒྱ་ཤ་ཡ་སོང་རེད། ཁྱོད་བསམ་བློ་ཡག་མ་ཐོངས་ཨ། རྩེ་མོ་སེ་ལྷ་མཚོ། དེ། ས་ཡི་ཙམ་ཕ་རན་ལེ་རེད་འོ། ཨོ་ཨོ་ད་དེ་རེད། རེད་རེད། ད་ཁྱོད་ད་ཁྱོད་འཛུ། ད་རྫས་ཀུ་པ་དེ་ཅི་རྫོགས་རྒྱུ་དེ་ན། ད་རྫོགས་མི་སྲིད་ས་མི་འགྲོ། ཨ་ཅི་རྫས་མ་ཡོང་ལྷ་མཚོ། ཨོ། ཅི་གོ་རྫི། ངས་རྒན་ལགས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། གོ་སོང་ལགས་སོ་ཟེར་ལེ། ཨོ་ཤེས་མ་ཤེས་མ་མ་ལ། ང་རྒན་ལགས་ཟེར་མི་དགོས་ཨ། ང་ལ་ཕོ་གསར་དཀར་པོ་ཟེར་དགོས། ཕོ་གསར་དཀར་པོ། ཕོ་གསར་དཀར་པོ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་དགོས། ཡིན་མ་མོ་གསར་འཛིན་རིག་རིག་ཟེར་འོང་ངེ་གོ། ཡོ་ཡོ་ཡོ་སང་ཆི་ལུ་ཨོ་ཡ། མ་ལོ། ཡ། དེ་ནས་ཁ་ཉིན་ནོ་པ་དེ་འདྲ་འདྲ་ཡིན་དོ། དྲ་རེ་དྲ་གཉིས་ཙམ་སྨྲ་དགོས། ཨ་རོ་ཁྱོད་སྣག་གི་ཅུང་ཅུང་སེམས་ནང་གཏོང་གི་ཨ་ཡིན། ངས་ཁྱོད་ཕི་སྣག་གཏོང་མ་རེད་དོ། རེད་དེ། ངས་ཁྱོད་དྲ་རྒྱ་བཏང་ན་ཁྱོད་རེ་རེ་ཚ་གཏོང་ན་དེ་ནས་དེ་ཅི་བརྩི་རྒྱུ་ཡོད་མ་རེད་ཨ། ངའི་བུ་བུ་གཉིས་འུ་ལི་ལྕགས་པ་རྡོ་ཐུག་ར་རེད་དེར་མ་གཏོགས། ངོ་མ་འཇོན་ཐང་ཆ་ཅན་ར་བཤད་དགོས་ན། བརྒྱ་ཆ་50 50 མ་གཏོགས་སྐྲག་མོ་འགྲོ་འོང་རྒྱུ་ཡོད་མ་རེད། དེ་ཡིན་དུས་ཕོ་ཧུད་མོ་ཧུད་ལས་མ་དགོས་ཟེར་ལེ་རེད། དེ་ཡང་ཅི་མེད་ན་ང་ཡང་དུས་ཚོད་སྐྲག་མོ་མེད་གི། ཁྱོད་ཡང་ཕལ་ཆེར་དུས་ཚོད་ཡོད་ས་མ་རེད། ཨ་ཧོ་ཁྱོད་ཚོ་ཡིན་ན་དཔེ་ཐིང་ནོ་ད་རེད། དེ་ཡིན་དུས་ངེད་ཀྱི་ད་རུང་ཡང་བསྐྱར་གྱི་འགྲོ་དགོས། འགྲོ་བའི་བརྒྱུད་རིམ་གྱི་ཁྲོད་ནས་སྐར་མ་ཉུང་ཤོས་དེ་ཁ་བཙུམ་ནས་འདུག་དགོས། རེད་རེད། སྐད་གྲགས་ཆེ་ནི་ཆེ་ལེ་རེད་དེ་ང་ཁ་ཤེ་མུ་ལོང་ཕ་དེ་ཕོང་ཁ་ཕེག་བསམ་འདུག་ཨོ། དེ་གོ་འདུག་ཨ་དེ་བཏང་བཟུང་དེ། ཨོ་ཡ། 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 ད་རྒྱོབ་སྐར་མ་རྒྱོབ། མགོ་ཚུགས་མགོ། མགོ་དེ་ནི་བཙུགས་དགོས་སྲིད་ག། མགོ་བཙུགས་ལེ་དེ་མི་ཤེས་རྒྱོབ་ཤོག་ཨ། ཉ། ཉ་ཆོག་ད། ཤི་མི་ཁེར་མ་རྒྱལ་ན་ཕུ་ཏི་སང་ཁ་ཕི་ 票少的闭嘴 ཡིན་དོ་ཅི། རེད་རེད། སྐར་མ་ཉུང་ཤོས་དེ་ཁ་བཙུམ་གི་ཟེར་ན་ 票少的闭嘴 ཟེར་ལེ་མ་རེད་དོ། ཆོག་ད། ཆོག་ད། རེད་དེ། གང་བཤད་དང་ག། ཚེ་ཟེར་ནང་ཡོད་ཀྱི། འདི་ན་ཅི་ ཚེ་ཟེར་ནང་ཡོད་ཀྱི་ཟེར་ཡིན། ཁྱེད་ཅི་ཟེར་ཡིན། ཁྱེད་ཅི་ཟེར་སྟངས་ཡིན། ཁྱེད་ཤེས་ཤེས་ནས་བསྡད། ཉེས་རྡུང་མ་བྱེད་ན། མྱིག་གི་འདྲེ་འདྲེ་བྱེད་དེ་ན་ཅི་ཕན་མ་རེད། གོ་དེ། མིག་ཆེན་པོ་ཡོད་ན། ཁྲ་ཁ་མེད་ན་ངོ་མ་བཙོག་ཟས་འདྲ་མ་གཏོགས་ཡོད་མ་རེད། མིག་གི་ཁྲ་ཤ་དང་རྫི་མིག་གི་ནང་ཤ་མ་ཚད་ཁེ། མིག་གི་ཁྲ་ཁ་འདི་སོ། མི་མང་པོ་གིས་ཅིག་དེ་བྲིས་ག་ཟི་རེད་དོ་བཟོས་ག་ཟི་རེད་ཟེར་ནས་བཤད་དུ། ངོ་མ་ང་འདི་གན་ཆུག་གི་ངོ་མ་བྲིས་དེ་ཟིན་ས་མེད་གི་དོ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ག་ག་བཀའ་དྲིན་ཆེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཏོ་ཧྲི་མ་ཏོ་ཧྲི་མ་ཧྲི་མ་རྫས་ག་ཟིག་ག་ག་ད་ན་ལ་ཁྱོད་གི་ཨང་གི་འདྲ་གི་འདྲ་ད་ན་གི་འདྲ་སང་གི་ཁ་དྲོ་བཀྲ་ཤིས། ང་གི་ཆི་རེད་མ་རེད་ས་དང་མ་འགྲིག་ས་འདྲ་ཁྱོད་རང་རེད་སོང་ན་དགོངས་པ་མ་ཚོམ་རོགས་བྱེད་ཨ། གཙོ་བོ་དེ་ངས་ད་རེས་དམིགས་བསལ་དུ་ཁྱོད་ལ་རེ་བ་ཆི་ཡོད་ཟེར་ན། སྐད་ཆ་བདེན་པ་ཡིན་གོ། ཁྱོད་རང་གི་མགོ་པར་དེ་ལ་ལྷ་བླ་མ་འདྲ་དེ་འདྲས་བཞག་ནས་དེ་འདྲས་ཀྱི་མི་མང་པོ་གི་གསེབ་ལ་ཁྱོད་རང་གི་བཟུང་ནས་འགྲོ་མ་འདུག་ཨོ་གོ། ལྷ་པར་ཅན་གྱི་ཁྱོད་རང་གི་བཞག་རྒྱུ་དེ་ཆི་བཞག་གི་ཟེར་ན་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ཅིག་བཞག་གི་ལས་སྐོར་གྱི་དེ་དེ་འདྲས་བཟོ་དེ་དེ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་གི་གདམས་ངག་ཚིག་ཁེར་མ་ཅིག་ཉན་འདྲི་མ་ཉན་རང་ཚུགས་མ་ཤོར་གཞན་སེམས་མ་དཀྲུག་ཟེར་རྒྱུ་དེ་ཡོད་རེད། དེ་སེམས་ལ་ཡོད་ན་མགོ་པར་མ་བཞག་ནའང་འགྲིག་རེད། མགོ་པར་དེ་བཞག་ནས་དེ་འདྲས་བསྐོར་མ་འདུག་ཨོ་ག་ག་ཚེ་བསོད་ནམས་ཡོད། 加成 བཀྲ་ཤིས་བཀྲ་ཤིས། 这个加成好多好多需要。 ཡ། ཉི་མ། 九个墨镜，九个墨镜，家人们。 不是九个墨镜，一个热气球的 ཀྲབ་ཀྲབ། 一个 热气球 ཚེ་ལི་རི་ཉི་མ་ལོ་ཇི། 九个墨镜。 瓦里斯古提来了是加他妈的 ཀྲབ་ཀྲབ། 一个热气球四个墨镜可以吗，家人们？一个热气球，一个热气球四个墨镜。 一个热气球。 一人一个墨镜可以吗，家人们？一人一个墨镜。 加成的可以。 看着看着看着。 ཨོ་ཡ། 加成了可以。 加成可以了，家人们。 ཁྲུང་ཁྲུང་དཀར་མོ་གཅིག་གི་ཏོག་ཏོག་བྱེད་དགོས་སུ་ཡོད་ཟི། སྤྲང་མོ་གཅིག་གི་སུ་མེད་ཟི། བཀའ་དྲིན་ཆེ། 谢谢叶哥。 谢谢谢谢。 བཀའ་དྲིན་ཆེ། 八个墨镜，八个墨镜，家人们，加成八个墨镜，八个墨镜。 辛苦了大姐，可以了。 首先把加成拿下来，家人们，首先把加成拿下来，一人一个墨镜可以吗，家人们？ 最后30秒，咱们家人们上。 保时捷，一个保时捷就拿到了，一个保时捷就拿到了。 我们家的大姐没事，这次我输了没关系，不用上了，真的。 所有的兄弟姐妹们一起众筹一把。所有的兄弟姐妹们一起众筹一把，家人们一起众筹一把。 感谢欢迎。 难念的事是一起众筹一把。谢谢男孩，谢谢谢谢。年嘛。 ངས་ཚོང་གི་ 加成 དང་པོ་ལ། 谢谢你们 的关注，加成 དང་པོ་ལ། 谢谢你们的关注。 ངས་བལྟས་ན་ཁྱོད་ཕལ་ཆེར། ན་ཅིག་གི་ཀ་ཀ་ཀོ་ཀོ་ལ་ཡོད་ན། ཚེ་རིང་ཡོད། ཧ་གི་ཅི་ནང་ཡིན་ན་ང་ལ་རྒྱབ་སྐྱོར་སྐྲག་མོ་བྱེད་རེད་ཨ། རེད་དེ། 哇塞，加成拿到了。 དགའ་པོ་ཡོད་མ་རེད། རེད་དེ། 你妈了，操！感谢我的波这个，感谢大哥送来的保时捷。 OK，保时捷这个加成，咱 们讲，兄弟姐妹们，现在有加成加成，双倍的，双倍的，现在票都是双倍的。咱们家人们，保时捷私人飞机有的话，现在上，家人们。你妈了，操！感谢我的榜一大哥，谢谢榜一大哥。感谢我的榜二，感谢我的榜三、榜四，所有的兄弟姐妹们，现在有加成，家人们。 现在是双倍的，家人们，双倍 的票，双倍的票。上了什么？你们上了什么？一个 保时捷变成两个，一个私人飞机变成两个，家人们，现在是双倍的，双倍的，还有20秒的时间双倍的。妈，我操，难念的。 你要什么的话，加成你们占占下。难 念的字都拿下来，所有的兄弟姐妹们。 不是不是你。